Dä äkt pät ama dävaung na qa ama qunäga dä rha mualat na ama tmäski na ama rhitbodäm na ne mät ama värhäm ama lel äm ma Kana mät ama ngärhäktka ma Galili. Näkt toqoräkt di qale ma Jisas aa nanäk e. Bä ma Jisas kä na aa mudäsaqongda di qosaqi rha rhäkne nani a rha sävät iaqyäkt ama tmäski na ama rhitbodäm na ne. Näkt nga rhoqoräkt pät ama tmäski dä rhäksot na ama wain dä ma Jisas aa nanäk kia qoar na qa rhoqortäqyia, "Sa rhäksot na ama wain." Di nak ma Jisas ka muvät pät a qi rhoqortäqyia, "Rhaktni, mäniekt bä ngiat tes pät a ngo särhäni rhäkt? As nguna gu qäväläm di as kaku äm ngä män." Dä ma Jisas aa nanäk kia qoar nä iarhakt kärarhae i rhit lu vät ama lat pä ama tmäski rhoqortäqyia, "Ngän dualat na agini qärqäni i nga qaräs na ngän iva ngän dualat nä ini." Dap äkt glaqot di qale ama kain ama ngärhäqyet da sägäkt kärangätni i sa rha mualat na ngät na ama dui. Iangärhäkt ama kain di ama Judaqäna rhit tor nas nämät ngät parhäm arha morta arhä qärhong. Näkt asägäkt asägäkt nävät a ngät di mamär iva rhit täqäp ki na ama ruvek ama dävaung na rha da ama ngärhäqyisem bä sävät ama ruvek ama ngärhäqyet na rha da ngärhäqyisem na ama litaqäna na ama rigi. Dä ma Jisas ka qoar na ama latta rhoqortäqyia, "Ngäni rhäqäp ama kain na anga reng." Dä rha rhäqäp ngät bä savono. Näkt ma Jisas ka qoar na rha rhoqortäqyia, "Rhäkt di ngäni ok na ama kap nämät agukt bä va ngäni von ama latka qärakni i qät lu vät ama tmäski." Dä rha mualat toqoräkt parhäm ma Jisas aa enge. Bä nga rhoqoräkt dä ama latka qärak i qät lu vät ama tmäski qa nakt närha iaqyäkt ama rigi qäraktni i sa ma Jisas ka rhong na qi bä qia män i ama wain na qi, dap toqoräkt di qaku qat dräm i iaqyäkt ama wain di sa qia män na qoe. Dap sokt iarhakt kärarhae ama latta i rha ok iaqyäkt ama rigi di rhat dräm. Bä rhoqoräkt i sa qa nakt närha ama wain dä qa mes iaqäkt kärak i rhit bodäm na qa särhage sagem mes näkt ka qoar na qa rhoqortäqyia, "Ama ruvek moe di rhit boda ama mär qi mamär ama wain narhoer. Dä äkt nasot dä sa ama wain qäraktni i qaku ama mär qi mamär toqoräkt i ama ruvek di sa rha nakt masirhat. Dap ainge di sa ngia mu ama mär qi mamär ama wain bä va dängdäng na qi." Rhak täkt di ama naruirqi ama nañis ki ama muqunängi qäraktni i ma Jisas ka mualat na qi e ma Kana va ama ngärhäktka ma Galili. Näkt iangärhäkt aa lat ngä muqunäga sa aa murhämeska. Bä qärarhani aa mudäsaqongda di rhat nanakt na qa. Bä nga nasot dä ma Jisas kä na aa nanäk dä aa läktpek näkt sävät aa mudäsaqongda rha met mämane bä sämät ama värhäm ama mor äm ma Kaperneam. Bä nga sa äkt dä qale rha e vät ama marheka na ngät ama qunäng.